မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ဝၢႆးၺႃးမၢၵ်ႇသွတ်ႉသွင်လုၵ်ႈတီႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်ႈၼႂ်းဝဵင်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း တင်ႈတႄႇဝၼ်းတီႈ 7 လိူၼ်ၾႅပ်ႇဝႃႇရီႇ ပီ 2026 ၼႆႉမႃး ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၸွမ်းဝၢၼ်ႈလႄႈၼႂ်းဝဵင်းၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၸႂ် ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းထႅင်ႈလႄႈ ၵူဝ်လႆႈၸိူင်ႉၵၢတ်ႇၵၢၼ်ငၢၼ်းသေ လႆႈပၢႆႈၽေးထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ ယိၼ်းဝႃႈတႄႉ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ၊ ဢၼ်ၸွမ်းၶႅပ်ႇဝဵင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တႄႉၵေႃႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢင်းၼွၵ်ႈဝဵင်းၵေႃႈ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၼႆၵေႃႈ လႆႈၵေႃႈလီၼႆ မႆႈၸႂ်ၶႃႈဝႃႈ ႁဝ်းယူႇၼႂ်းဝဵင်းၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ လႄႈ ပီႈၼွင်ႉတႄႉၵေႃႈဝႃႈ ၵူဝ်ပဵၼ်ထႅင်ႈပၢင်တိုၵ်းၼႆၶႃႈ။ ၸၢင်ႈဝႃႈၶႃႈၼႃႇ၊ ၵူဝ်မၼ်းပဵၼ်ႁႅင်းႁႂ်ႈမိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ လႆႈပႂ်ႉတူၺ်းငဝ်းလၢႆးမၼ်း ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၼႆ ဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ တေႁဵတ်းသင်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ပႆႇၸၢင်ႈႁတ်းႁဵတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၵႃႈလႆႈယူႇယူႇၵိၼ်ၵိၼ်ၵႂႃႇ ပူင်ႇမၢၼ်ႇႁႂ်ႈပႂ်ႉတူၺ်းၶဝ် ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းၶႃႈဢေႃႈ။ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈတေတႄႇၼႃႈၵၢၼ်လူင်ၼႆ ၸၢင်ႈၼႄၼႆ ပိူၼ်ႈႁတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူဝ်ၶိုၼ်းပဵၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼႆ ၵေႃႈမႆႈၸႂ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ၊ မႆႈၸႂ်ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈၺႃးၶဝ်ႈႁဵတ်းၶူဝ်းသူၼ်ၵူႈပီပီၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းတၢင်းလီတၢင်းငၢမ်းၼႆ။ ၶဝ်ႈၶိင်ႇႁဵတ်းသူၼ် ႁမ်ႉၼိုင်ႈပီ ႁမ်ႉမီးၼိုင်ႈပွၵ်ႈၵူၺ်းၼႆ ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းတၢင်းလီတၢင်းငၢမ်းၼႆဢေႃႈ။ ဢမ်ႇလိူဝ်ၶဝ်လႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ၊ ပဵၼ်မႃးၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈၽင်ႉယူႇၽင်ႉၵိၼ်ႁႄႉၼႆၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ။ ၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် လိူဝ်သေၽိူမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းယဝ်ႉ ၸွမ်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇတၢင်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇဝဵင်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူတ်ႇထတ်းၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းၵႂႃႇမႃးႁၢဝ်ႈႁႅင်း၊ ၸဝ်ႈလူတ်ႉမၢင်ၸိူဝ်း ၺႃးၵူတ်ႇထတ်းၾူၼ်း မၢႆၾၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉပႃးထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းၵဵတ်ႉၼႆႉတႄႉ မိူဝ်ႈဝႃးမိူဝ်ႈသိုၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ထတ်းၵႅမ်ႈၼႆ ဢၼ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼႆၶႃႈ၊ ဢၼ်ၶဝ်ႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ၊ ဢၼ်ၶဝ်ႈဝဵင်းဢွၵ်ႇဝဵင်းၼႆဢေႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ၊ ဢၼ်ၵႂႃႇတၢင်းပွတ်းၼမ်ႉပွၵ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၵႂႃႇတၢင်းပွတ်းသႅၼ်ဝီၼႆႉဢေႃႈ။ ၶဝ်ၸႂ်ႉၼႂ်းၸႅတ်ႉ ဢၼ်ၼႂ်းၾူၼ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ မီးဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၽူႈၸွပ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႄႈ။ ပေႃးဝႃႈပႅၵ်ႇပိူင်ႈဢိတ်းၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈၸႅတ်ႈယူႇၶႃႈ။ ၸႅတ်ႈတႄႉၸႅတ်ႈၶႃႈဢေႃႈ၊ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၸႅတ်ႈႁႅင်းႁႄႉ ဝၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵႃးတႄႉ တိုၼ်းၸႅတ်ႈၵူႈဝၼ်းဢေႃႈၶႃႈ။ လူတ်ႉၶိူင်ႈၼႆႉ မၢင်ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တေၸႅတ်ႈပႃးမႃး ၽွင်ႈတိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၸူဝ်ႈဝၢႆးမၢၵ်ႇတႅၵ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈၸႅတ်ႈၵူႈဝၼ်းဢေႃႈၶႃႈ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ ယၢမ်ႈၺႃးတၢမ်ႇပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ်သေ လႆႈပၢႆႈလႆႈၼီ ယွၼ်ႉပၢင်တိုၵ်းၼႆႉမႃး လၢႆပွၵ်ႈလၢႆၵမ်းယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ် သင်တေပၢႆႈထႅင်ႈၼႆ တေတုမ်ႉတိူဝ်ႉတႃႇႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉၸိူဝ်းၼႆႉပႃးလႄႈ ယူႇတီႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႄႉ တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၶဝ် ဢုပ်ႇဢူဝ်းငူပ်ႉငီႉၵၼ် ႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈလီၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ တီႈၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပၢႆႈသွင်ပွၵ်ႈဢေႃႈ ဝၼ်းဢွၵ်ႇပၢင်တိုၵ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်မႃးထႅင်ႈၵမ်းၵေႃႈ ပႅပ်ႉၼႂ်းလုၵ်ႈႁေၵူၺ်းယူႇၼႆ ဝူၼ်ႉဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တႃႇတေပၢႆႈၵႂႃႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်လႆႈဢေႃႈၶႃႈ၊ မႃးႁဵတ်းႁဵတ်းႁႃႁႃ တေဢမ်ႇပဵၼ်မိူၼ်ၵဝ်ႇၶိုၼ်းၼႆ ဝႃႈပၢႆႈထႅင်ႈတႄႉ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈဢေႃႈၼႆ။ ပၢႆႈပၢႆႈပေႃးၽၢၼ် ဢၼ်ဝႃႈၺႃးတႄႉဢေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶဝ်လီၵၼ် ၽွမ်ႉၵၼ်ပဵၼ်လွင်ႈလီ ႁႂ်ႈၵေႃႈႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ႁႂ်ႈယိင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းတႄႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ပိူင်လူင်မၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ တေႁဵတ်းၵိၼ်ၵၢၼ်ဢီႈသင်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈ ႁႂ်ႈၵေႃႈၵုမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇတၢမ်ႇယွၼ်ႉၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်း ၸုမ်းသိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA ၼႆႉ ဢၢင်ႈဝႃႈသိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်းၼႆသေ ၶႅင်ႇၵၼ်ၵဵပ်းသိုၵ်းၸွမ်းဝၢၼ်ႈလႄႈ ၸွမ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵုမ်းၵမ်ၽႂ်မၼ်းဝႆႉ။ ၸွမ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းၼႃႈတီႈသိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉၵုမ်းၵမ် မိူၼ်ၼင်ႇပွတ်းဝၢၼ်ႈမၢၵ်ႇၶီႈၼူ ၽၢႆႇႁွင်ႇၶူဝ်ဢီႇတိၼ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉၶဝ် တဵၵ်းၶၢၼ်းၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉ ႁႂ်ႈၵႂႃႇၽိုၵ်းၵၢၼ်သိုၵ်း။ ယၢမ်းလဵဝ် ယွၼ်ႉဢမ်ႇမီးၵူၼ်းၶႂ်ႈၵႂႃႇလႄႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် လႆႈတၢင်ႇလိၵ်ႈယွၼ်းတွင်းပၢၼ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ဝၢႆးသိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်း သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ MNDAA လႆႈႁူပ်ႉထူပ်းဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် ၽွင်းႁၢင်လိူၼ်ၸၼ်ႇဝႃႇရီႇ ပီ 2026 တီႈႁူင်းႁႅမ်းၸၢင်ႉသွင်တူဝ် ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈယဝ်ႉ ၽၢႆႇသိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ ၶိုၼ်းၶဝ်ႈဢဝ်တီႈယူႇ တၢင်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းလူင် လႃႈသဵဝ်ႈ သီႇပေႃႉၼႆႉမႃးၼႆၶႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶိၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ ၶႃႈႁဝ်း ၶုၼ်ၶိင်းၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။